ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཤིན། གང་གིས་བདག་ལ་རིག་པ་བསླབ་པ་དང་། མདོ་རྒྱུད་བསྟན་བཅོས་མན་ངག་རྗེས་བསྟན་དང་། ལྷག་པར་གནོད་དང་དབང་བསྐུར་བྱིན་བརླབས་པའི། དངོས་ཀྱི་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ནས་ག་ད་ང་དང་དཀོན་མཆོག་རྗེས་དྲན་གྱི་དེ་ནས་མདོའི་དོན་བཤད་པ་ལ། ང་དང་ད་ས་བཅད་རྣམ་པ་གསུམ། སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་རྗེས་སུ་དྲན་ཚུལ། ཆོས་དཀོན་མཆོག་རྗེས་སུ་དྲན་ཚུལ། དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་རྗེས་སུ་དྲན་ཚུལ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པའི་ནང་ད་ང་དང་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་རྗེས་སུ་དྲན་ཚུལ་ལི་ནང་ཞུན་ཅིག་ད་ཡོངས་ཏེ་ནོག་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་རྗེས་སུ་དྲན་ཚུལ་ལ་ཡང་། དེ་ནས་ག་མདོར་བསྟན་པ་དང་རྒྱས་པར་བཤད་པ་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་། ད་ང་དང་རྒྱས་པར་བཤད་པའི་ནང་ཞུན་ཅིག་ད་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ད་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རྒྱས་པར་བཤད་པ་ལ་ཡང་ས་བཅད་རྣམ་པ་དགུ་ཡོད་པའི་ནང་། ད་མདང་ཚག་པ་ང་དང་ས་བཅད་རྣམ་པ་བཞི་པ་ཚུགས་པ་སོང་སྟེ། ད་དེ་རིང་ས་བཅད་ལྔ་པ་བའི་ནང་ཡོང་ཅིག་ད་ཡིན་ནོག་ད་ས་བཅད་ལྔ་པའི་ནང་ཅི་འདུག་ཟེར་ན། ལྔ་པ་ཐབས་གང་ཡིན་པ་ལ། ད་ལྔ་པ། ཐབས་གང་ཡིན་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས། དེ་ནས་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཐབས་ལམ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་བརྟེན་ཏེ། ད་གདུལ་བྱ་རྣམས་འདུལ་བར་མཛད་དེ་ཀྱག་ཟེར་པོ་ཅིག་དེ་ལ་སྐུ་ཡི་ཐབས། གསུང་གི་ཐབས། ཐུགས་ཀྱི་ཐབས་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གསུམ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ང་དང་ཏེའོ་ཧ་གོ་གོས་ཏེ་ནོག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཏེ་སྟིང་ན། དེ་ནས་དག་ས་ང་དང་སེམས་ཅན་ན་ཙོགས་མེན་ཁན་ཅིག་ཁོང་གི་སྐུའི་སྒོ་ནས་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཐབས། སྐུ་ལ་ཁྱད་ཆོས་ཅི་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་གསུང་གི་སྒོ་ནས་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཐབས། གསུང་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁྱད་ཆོས་དང་ཡོན་ཏན་ཅི་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཐུགས་ཀྱི་སྒོ་ནས། གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཐབས། ཡང་མེན་ན་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཁྱད་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་མདོར་བསྡུ་ན། སྐུའི་ཐབས། གསུང་གི་ཐབས། ཐུགས་ཀྱི་ཐབས། ཡིན་ན་ཡང་དག་ས་ང་དང་ས་བཅད་པའི་ནང་ཞུ་ཙ་ན། ཐུགས་ཀྱི་ཐབས་པོ་སྔན་ལ་ཞུས་ཏེ། ད་ལྔ་པ་ཐབས་གང་ཡིན་པ་ལ་གསུམ། ཐུགས་ཀྱི་ཐབས། གསུང་གི་ཐབས། སྐུ་ཡི་ཐབས་ཟེར་ཏེ། ཡང་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་པོ་གྲངས་ཀ་རྒྱབ་སྟེ་ཁྱོང་ཙ་ན་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཟེར་ཏེ་སྐུ་སྔན་ལ་བོར། དེ་ནས་དེ་སྟིང་ན་གསུང་། དེ་སྟིང་ན་ཐུགས། ཡིན་ནའང་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་ཡོན་ཏན་བརྗོད་ཙ་ན་གཙོ་བོ་ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་པོ་གཙོ་བོ་ཆེ་བ་བྱེད་པ་སང་ན། ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ནམ་ཐུགས་ཀྱི་ཐབས་པོ་སྔན་ལ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ད་དེའི་སྐོར་ལ་ང་དང་དཀོན་མཆོག་རྗེས་དྲན་གྱི་མདོའི་ནང་ང་མདོའི་རྩ་བའི་ཚིགས་པོ། ད་ང་དང་དེ་རིང་གི་དཀོན་མཆོག་རྗེས་དྲན་གྱི་མདོའི་ང་དང་རྩ་བའོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ། སྤོབས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ། གསུང་རྣམ་པར་དག་པ། དབྱངས་སྙན་པ། སྐུ་ལྟ་བས་ཆོག་མི་ཤེས་པ། སྐུ་མཚུངས་པ་མེད་པ་ཟེར་ཏེ་དེ་ཚུགས་པ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་ང་དང་ས་བཅད་རྣམ་པ་ལྔ་པའི་ནང་ང་ད་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ན་མ་དེ་ནས་ཡོ་ག་ཞུས་ཏེ་ཡོང་ཅེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ང་དང་ཚང་མའི་ཐུགས་བསམ་མི་ནང་ང་ད་ཉི་མ་རེ་རེ་སློབ་ཚན་པོ་ཧ་ལེ་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ཚིགས་ཉུང་ངུ་ཞིག་མ་གཏོགས་མེད་ཀྱག་དོན་ན་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ང་དང་ད་སྒོམ་སྒོམ་ཟེར་པོ་ཅིག་འདི་ཀུན་ལ་རྩ་བའི་ཐུགས་བསམ་སལ་ལ་མཛད་དང་། ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་དག་ས་གཉིས་ཀ་ན་རྩ་བ་དང་དེ་འགྲེལ་བ་གཉིས་ཀ་ཡི་ཀ་ན་ག་ལེན་ཅིག་བཏང་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ཚིགས་པོ་སྐྱོར་རིན་ཅིག་བཏང་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ན་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཡེ་ཤེས་དེ་ནས་དཔག་ཏུ་མེད་པའི་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་ཞིག་དང་ལྡན་ཡིན་ཀྱག་ད་དེ་རྩ་བའི་ཐུགས་བསམ་སལ་ཏེ་ང་དང་ཡིན་ནི་ཚིགས་པོ་ཁོ་རང་སྐམ་པོ་གཅིག་པོ་སྐྱོར་ཏེ་མ་འདུག་ག་ཚིགས་པོ་སྐྱོར་རིན་ཅིག་ཡང་ཚེར་མ་གཉིས་གསུམ་རེ་ལྡབས་ཏེ་སྐྱོར་རིན་ཅིག་ཐུགས་བསམ་སལ་རིན་ཅིག་བཞུགས་ན་ཡིན་ནི་ང་དང་སེམས་སི་ནང་བསམ་བློ་ཡང་མི་འདྲ་བ་ཞིག་དང་བསམ་བློ་ཡང་སོ་སོས་ང་དང་འཁོར་ཆ་ཟོས་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ད་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཐབས། ཁོང་གི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས། དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ཡེ་ཤེས་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ཡ་འགྲེང་བུ་ཡེ་ཤ་འགྲེང་བུ་ཤེས་ས་ཤེས་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ལམ་ཞུ་བ་ནོག་ཧ་ལེ། ཡེ་ཤེས་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ལམ། ལམ་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ད་ལམ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་རྟོགས་པ་བོ་ལ་ཡེ་ཤེས་ཟེར་ར་ནོག་ད་ང་ཏང་། ད་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཐམས་ཅད་མངོན་སུམ་དུ། ལག་མཐིལ་གྱི་སྐྱུ་རུ་ར་བཞིན་དུ། ད་དེ་དཔེ་ང་ཏང་མང་པོ་བོར་ར་ཟ་དུ་བ་ལག་མཐིལ་གྱི་སྐྱུ་རུ་ར་བཞིན་དུ་ཟེར། དཔེར་ན་ག་ང་ཏང་ཨིས་ལག་པའི་མཐིལ་བི་ནང་སྐྱུ་རུ་རེ་ཤིང་ཏོག་ཅིག་བོར་ཏེ་ཡོད་ན། དེ་སྐྱུ་རུ་ར་ད་རྒྱབ་མདུན་ལྟག་གཡོག་ཁ་དོག་དབྱིབས། ད་དེ་ནང་ང་དེ་ནས་ག་ཕི་ལོག་དབྱིབས་ན་རི་མོ་ཚོ་ཅི་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་གསལ་པོ་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་མངོན་སུམ་དུ་མཐོང་ཅེས་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་ན་ནང་བཞིན་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས། ད་དག་ས་ང་ཏང་མདུན་ལ་ཡོད་དེ་མིག་གི་མདུན་ལ་མངོན་སུམ་དུ་སྟན་ཏེ་མེད་ན་ཨི་ཟུག་གསལ་པོ་ཅིག་ཤེས་ས་མེད་ཀྱང་། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ད་གང་འོ་ཞིག་ན་རི་རྒྱབ་ན་ཡོད་ན་ཡང་འདྲ། སའི་གཡོག་ན་ཡོད་ན་ཡང་འདྲ། ཆུའི་གཡོག་ན་ཡོད་ན་ཡང་འདྲ། བར་སྣང་ནམ་མཁའི་སྟོང་ན་ཡོད་ན་ཡང་འདྲ། ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ལག་པའི་དཀྱིལ་ལ་སྐྱུ་རུ་ར་བོར་ཏེ་ང་ཏང་མངོན་སུམ་དུ་མཐོང་མཁན་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་འོ་ཟུག་གི་གཟིགས་སྐྱེ་ནས་ཀྱང་། སོང་པ་སང་ན། ད་འོ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་ད་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཟེར་པོ་གོ་མ་ཡེ་ཤེས་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱུད་ཀྱི་མཁྱེན་པ། གའོ་མཁྱེན་པའོ་ཁྱེད་དེ་ན་ཆོས་ཐམས་ཅད་མངོན་སུམ་དུ་གཟིགས་པའི་མཁྱེན་པ། ཐུགས་རྒྱུད་ན་ང་ཏང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཞུ་བ་མེད་ད། འོ་དེ་ནོ། ད་འོ་དུ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་མཐའ་ཡས་པས། ད་སེམས་ཅན་ཁྱེར་ཏེ་ན་སེམས་ཅན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་པོ་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། མཐའ་ཡས་པ་ནོག་ལེ། མཐའ་ཡས་པ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་གའོ་ཁྱེད་དེ་ན་ང་ཏང་ནམ་མཁའ་ལ་མཐའ་མི་ནུག་ལེ། འོ་ད་ནམ་མཁའ་ལ་མཐའ་མེད་ཀ་ནང་ཙོགས་ལ་སེམས་ཅན་ལ་ཡང་མཐའ་མེད་ཅུ་ཡ་ནོག། སེམས་ཅན་ལ་ག་མཐའ་མེད་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་སེམས་ཅན་གང་འོ་ཚུགས་པ་ཡོད་ཀྱག། ཙམ་ཞིག་ཚུགས་པ་ཡོད་ཀྱག། ཨེ་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་འདི་ཙམ་ཞིག་ཚུགས་པ་ཡོད་ཀྱག། འདི་ཙམ་ཞིག་ཚུགས་པ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཡོད་མེད་ཀྱག་ལེ། མཐའ་མ་ཞིག་ཡོད་མེད་ཀྱག། སེམས་ཅན་གྲངས་ཀྱིས་མི་ལངས་པ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་སེམས་ཅན་ལ་མཐའ་མེད་པ་སང་ན་སེམས་ཅན་མཐའ་ཡས་པ། ད་སེམས་ཅན་མཐའ་ཡས་པ་ཡོད་ན་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མས་རིགས། མོས་པ། དབང་པོ། བག་ལ་ཉལ། ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་མཁྱེན་པས། ཡེ་ཤེས། ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་མང་པོ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་གྲངས་ཀྱིས་མི་ལངས་པ་མཐའ་ཡས་པ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ད་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་རིགས་སོ་སོ་རང་རང་གི་རིགས་མི་འདྲ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། རང་རང་གི་ཁམས་དང་མོས་པ་མི་འདྲ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། རང་རང་གི་དབང་པོ་རྣོན་པོ་དང་རྟུལ་པོ་དང་རིག་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། འོ་དེ་ནས་བག་ལ་ཉལ་བ་ཟེར་ན་རང་རང་ལ་འོ་དེ་ནས་བག་ཆགས་མི་འདྲ་བ་ག་ཟུག་རེ་ཡོད་ན་ཡང་། ཧ་ལེ་བག་ཆགས་མི་འདྲ་བ་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ན་བཞག་པའི་བག་ཆགས་མི་འདྲ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་སེམས་ཅན་ང་ཏང་དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་ཆོས་གསུང་ཡོད་ན། དེ་ཆོས་གསུང་སའི་ཀ་ན་ཡོད་མཁན་དང་མེད་མཁན་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་རིགས་དང་མོས་པ་དང་དབང་པོ་དང་བག་ལ་ཉལ་བ་ང་ཏང་ཅི་མ་ཅི་བཞིན་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་གསལ་པོ་བཅོས་ཏེ་མཁྱེན་མཁན་ནི་མཁྱེན་པ་འོ་ཁོང་གི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡེ་ཤེས་པོ་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་མཁྱེན་པ་འོ་ཁྱེད་དེ་ན་བདེན་པའི་འོ་དེ་ནས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་མངའ་བ། མངའ་བ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ལྡན་པ་ཟེར་ནོག་ལེ། མ་འོག་མངའ་བ་ཟེར་པོ་ཡོད་པའམ་མངའ་བའམ་ལྡན་པའམ་ཙོགས་ཡིན་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་སེམས་ཅན་མཐའ་ཡས་པའི་སེམས་ཅན་གྲངས་ཀྱིས་མི་ལངས་པ་མཐའ་ཡས་པ་འོ་འདི་ནི་བརྗོད་ཀྱིས་མི་ལངས་པ་ཡིན་པ་སང་ན་རིགས། མོས་པ། དབང་པོ། བག་ལ་ཉལ་ཟེར་ན་བག་ཆགས། ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས། དེ་ཟུག་གི་ཡེ་ཤེས་ཤིག་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ལྡན་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཡོན་ཏན་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པའི་ཡོན་ཏན་ལྡན་ཡོད་པ་སང་ན་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཐུགས་རྒྱུད་ན་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་འ་ནོག། སེམས་ཅན་ལ་ཆོས་སྐོར་མ་ལུས་པ་སྐོར་ཉན་མཁན་ཅིག། སེམས་ཅན་ལ་ཆོས་སྐོར་རྫོགས་པ་ཆོས་ཀྱི་གནས་ལུགས་རྫོགས་པ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པ་གསལ་པོ་གསུང་ཉན་མཁན་ཅིག་སུ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་སངས་རྒྱས་མ་གཏོགས་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་ལ་འོ་དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་མ་ལུས་པའམ་རྫོགས་པ་སྐོར་ཉན་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་འོ་དོ་ག་ཟུག་གི་ཉན་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱུད་ལ་འོ་དེ་ནས་ག་ཁྱེད་དེ་ན་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས། ཐུགས་རྒྱུད་ལ་མངའ་ལྡན་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་དེ་དབང་གིས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རང་རང་གི་བསམ་བློ་ནང་མཐུན་པའི་ཆོས་པོ་ཁོང་ང་གསུང་ཉན་ཡོད་ཀྱག་ད། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་སོ་སོའི་བསམ་བློ་ནང་དེ་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་སི་མངོན་སུམ་དུ་མཁྱེན་ཏེ་གཟིགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་ནང་བཞིན་གསུང་ཉན་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་གདུལ་བྱ་འདུལ་བའི་ཐུགས་ཀྱི་ཐབས་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཐུགས་ཀྱི་ཐབས་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་གཉིས་པའི་ཀ་གསུང་གི་ཐབས། ཧ་ལེ། གསུང་གི་ཐབས་ལ་ཡང་ཁོ་རང་སོ་སོའི་ནང་བ་ས་བཅད་བགོས་ཏེ་སྤོབས་པ་ཆེ་བ། སྐྱོན་དང་བྲལ་བ། ཡོན་ཏན་དང་ལྡན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གསུམ་འདུག་ཧ་ལེ། ད་འོ་ན་སྤོབས་པ་ཆེ་བའི་ཡོན་ཏན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། སྤོབས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ། ང་ཏང་རྩ་བའི་ནང་དཀོན་མཆོག་རྗེས་དྲན་གྱི་རྩ་བའི་ནང་ཨེ་ནི་སྤོབས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་གསུངས་སེ་འདུག་པ། ད་སྤོབས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཟེར་པོ་ཅི་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན། ཨེ་ནི་གདུལ་བྱ་ལ་ཆོས་སྟོན་པའི་འོ་ད་དེ་ནི་སྤོབས་པ་ཟད་པ་མེད་ཅིང་ངོ་མཚར་བས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡིན་ནོག། འོ་ད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཟེར་པོ་ཅི། ང་ཏང་བསམས་ཏེ་བསམས་ཏེ་བསམས་ཏེ་འོ་ལྡང་ཤེས་མེད་མཁན་ཅིག། བསམས་ཏེ་ཚར་ཅེས་ག་ཟུག་ཡིན་ཟེར་ན། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་ལ་ཆོས་གསུངས་ཙ་ན། སྤོབས་པ་དང་བཅས་པའི་སྒོ་ནས་ཆོས་གསུངས་ཨ་ནོག། དཔེར་ན་ང་ཏང་འོ་གཞན་ལ་ཆོས་སྟོན་ཙ་ན། ང་ཏང་རང་ཁོ་ཆོས་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་དེ་ཉམས་ལེན་ནང་དེ་ཚང་མ་ཆ་ཚང་ཆ་ཚང་འགྲིག་འགྲིག་ཅིག་མེད་པ་སང་ན། བར་བར་ལ་ང་ཏང་སྤོབས་པ་ཞུམ་མཁན་ཙོགས་ཡོང་ན། འོ་ཆོས་སི་ནང་ད་ཨི་ཟུག་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། ཨིན་ན་ང་རང་ཉམས་ལེན་པོའང་ཨི་ཟུག་ཞིག་མེད། ཨི་གནས་ལུགས་པོའང་ཆོས་སི་གནས་སྟངས་པོ་ང་རང་ཨིས་མ་ན་གསལ་པོ་ཅོས་ཏེ་ཅི་མ་ཅི་བཞིན་ཅིག་ད་ང་རང་སོ་སོ་རང་མ་ཤེས་པའི་ནོག་ཟེར་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་ང་ཏང་སྤོབས་པ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ང་མེད་ཀྱག་ད། འོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུངས་ཙ་ན། འོ་སྤོབས་པ་ཟད་པ་མེད་ཅིང་། ཨེ་ནི་དེ་སྤོབས་པ་ཁྱེད་དང་ཅི་ཡ་ཟེར་ན། ཁོང་རང་གིས་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཐམས་ཅད་མངོན་སུམ་དུ་གསལ་པོ་ཅོས་ཏེ་མཁྱེན་ཅིང་གཟིགས་པ་མ་ཟད། ལམ་དེ་ན་ཁོང་རང་སྐྱོད་དེ་དེ་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་རང་རྒྱུད་ལ་ལྡན་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་སྤོབས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཟེར་ཏེ་འོ་དོ་ནོག་ད། འོ་ད་གཉིས་པའི་ཀ་སྐྱོན་དང་བྲལ་བ་ཟེར་པོ་ཅིག། ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན། འོ་དེ་ནི་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ། འོ་ད་རྩ་བའི་དཀོན་མཆོག་རྗེས་དྲན་གྱི་རྩ་བའི་ནང་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ་གསུང་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་གསུང་ང་སྐྱོན་གཅིག་ཀྱང་ལྡན་ན་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཧ་ལེ། སྐྱོན་དང་བྲལ་ཏེ་མེད་པ་སང་ན། ཁོང་གི་གསུང་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་བདེན་པའི་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་འོ་གསུང་ཡོད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་སྐྱོན་དང་བྲལ་བ་ག་ཟུག་གི་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། གསུང་པོ་རྣམ་པར་དག་པ། འོ་ན་ད་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ་ག་ཟུག་གི་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་ལ་རྫུན་ཅི་ཡང་གསུང་ང་མེད་ཀྱག། ཨེ་ནི་གསུང་གསུང་བའི་སྐབས་ལ་ང་ཏང་ཨེ་ན་སྐད་པོ་མི་སྙན་པོ་ཚོར་མཁན་འདྲ་མ་ཚོར་མཁན་འདྲ། སྐད་ཛ་ར་ཛེ་རེ། ཨེ་ནི་སྐད་སང་ལ་གསལ་ལ་མ་གསལ་ལ། ཨེ་ནི་དག་ལ་མ་དག་ལ་ཨི་ཟུག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་པོ་བདེན་པའི་གདུལ་བྱ་སོ་སོའི་ཨེ་ནི་རྣ་མཆོག་ག་རྣ་བའི་དབང་པོ་ལ་ཐོས་ཏེ་ཡོང་ཙ་ན། ཨི་ཙམ་སྙན་པོ་ནང་ཨི་ཙམ་དེ་ནི་གསུང་དག་པོ་ནང་ཨི་ཙམ་གསུང་ག་དེ་ནི་གདངས་སྙན་པོ་དང་ཡིད་དུ་འོང་བ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ་གསུང་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། གསུང་པོ་ལ་རྫུན་དང་དེ་ཟུག་གི་རིགས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་མཁན་ཅིག། འོ་སྐད་ཛ་ར་ཛེ་རེ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཟུག་ཅང་མེད་མཁན་ཅིག། ཨེ་ནི་ཡང་ཡིད་གདུང་བ་དང་། འོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལྟོས་འོང་འདུག་ག་ལེ། མི་རེ་སྤེ་ར་རེ་ཟེར་ཙ་ན། འོ་མི་ཁ་ཅིག་ཐ་དད་ན་མི་ཁ་ཅིག་ག་སེམས་ལ་ཕོག་ཅེས་དང་སེམས་མ་སྐྱིད་ད་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་ཅི་ནོག། སེམས་མ་སྐྱིད་ད་ཡོང་ཅེས་སི་མིང་ངོ་ལ་ཡིད་གདུང་སྟེ་ནོག་ག་ལེ། ང་ཏང་སྤེ་ར་ཟེར་པོ་ཅིག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ང་ཏང་ཆོས་གསུང་མཁན་ནི་ན། འོ་དེ་ནི་ཆོས་སལ་ལ་མཛད་ཙ་ན། ཨེ་ནི་མང་པོ་ཞིག་ག་ད་རྣ་མཆོག་ག་བབས་ས་ནོག། མང་པོ་ཞིག་གི་རྣ་མཆོག་ག་མ་བབས་ས་སང་ན། རྣ་བའི་དབང་པོ་ལ་དེ་ཙམ་ཞིག་སྙན་པོ་ཚོར་ར་མེད་པ་སང་ན། བར་བར་ལ་སེམས་མ་སྐྱིད་ད་ཡོང་བ་ད་ལེ། འོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན། འོ་སུ་ཅིག་གི་སང་དེ་གནས་སྐབས་ན་ཡོད་པའི་གདུལ་བྱ་སུ་ཡང་ཡིད་གདུང་ང་མེད་ཀྱག། ཡིད་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ང་མེད་ཀྱག་ད། སེམས་མ་སྐྱིད་ད་ཡོང་ཅེས་དང་མ་དགའ་བ་ཡོང་ཅེས་དང་མ་འཐད་པ་ཡོང་ཅེས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག། ཁོ་རང་གསུང་གི་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཡིན་ཀྱག། གསུང་གི་ཁྱད་ཆོས་ཤིག་ཡིན་ཀྱག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཧ་ཅང་མྱུར་བུལ་ལ་སོགས་པ། འོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན་ཧ་ཅང་མགྱོགས་པ་གསུང་ང་མེད་ཀྱག། ཡང་མང་སྟེ་ཡང་དལ་པོའང་གསུང་ང་མེད་ཀྱག། སྙོམས་པོ་ཞིག། འོ་བདེན་པའི་ཁོ་རང་འོ་ད་ཆ་སྙོམས་པོ་ཞིག་གསུང་ཡོད་པ་སང་ན་ཧ་ཅང་མྱུར་བུལ་ལ་སོགས་པའི་སྐྱོན་མཐའ་དག་གིས་རྣམ་པར་དག་པ། འོ་ད་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ་ད་འདི་ངས་ད་ཅི་སྔ་ལ་མ་ཞུས་ས། ཨི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་བསམ་བློ་ཐུགས་བསམ་ས་ལ་མཛད་ཙ་ན། ད་ང་ཏང་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཅེས་གཅིག་པོ་དེ་ང་ཏང་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་དང་ཀོ་ལེཇ་ནང་ལ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ག་དེའུ་ཉན་ཏེ་ཤེས་ཏེ་ཐོ་རས་ང་དེ་ངོ་ཤེས་ཤེས་ཅ་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་ང་ཏང་བསམ་བློ་ནམ་ཡང་འགོ་ས་མ་ནོག་ཨ་ལེ། འདི་ཀ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ། འདི་ཀ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ལྟ་ནས་ཀྱང་ཁྱད་ཆོས་ཟེར། ང་ཏང་སྟོན་པ་བླ་ན་མེད་པ་གསུང་ཨང་གསུངས་ཏེ་འདུག། བདེན་པའི་རང་བླ་ན་མེད་པ་ད་ཨིན་ཅིག་འདུག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློ་ང་ཏང་ང་ན་འཁོར་བཅུག་དགོས་ཏེ་ནོག་ཨ་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་ད་དེ་ནི་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ། འོ་དེ་ནོག་ད། ད་གསུང་གི་ཡོན་ཏན་གསུམ་པའི་ཀ་ཧ་ལེ། དེ་ནི་གསུམ་པ་ཡོན་ཏན་དང་ལྡན་པ། ཡང་ད་རྩ་བའི་ནང་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག། ཡང་སྙན་པ། ད་ཡང་སྙན་པ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་པོ་ལ། དེ་ནི་གསུང་དབྱངས་ཡན་ལག་60་དང་64་དང་ལྡན་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ད། ད་གསུང་དབྱངས་ཡན་ལག་ལྔའམ་64་དང་ལྡན་པས་ཤིན་ཏུ་སྙན་པོ། ད་སངས་རྒྱས་ལ་ང་ཏང་ཡང་ཐུར་རྒྱུད་ན་ང་ཏང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ངོ་ནས་ཚིག་ཙོགས་མན་ཁན་ཅིག་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་བོ་གསུང་ལ་དེ་ནས་མི་འདྲ་བའི་ཁྱད་ཆོས་ཡན་ལག་60་དང་ལྡན་ནེད་ཀྱག། དཔེར་ན་ད་ང་མང་པོ་མ་ཞུ་བ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ཞུ་ན། སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན་ཐག་རིང་ཐུང་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ཡོད་ཆོས་ཉན་ཁན་ནི་གདུལ་བྱ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ནས་སྐད་ཆེ་ཆུང་པོ་ཙོགས་དགོས་ཀྱག། དང་དེ་རིང་ང་ཏང་ཙོགས་ལ་སོན་བོགས་དང་སྤི་ཀར་དང་འོ་ཟུག་ད་མེད་དེ་ནས་ག་འོ་ཟུག་དགོས་ས་མེད་ཀྱག་ད། ཐག་རིང་ཐུང་ཚང་མ་ན་ཡོད་ཁན་ནི་གདུལ་བྱ་ངོ་ལ་གསུང་བོ་ཙོགས་ཤིག་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱི་ཐོས་ཤེད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ཆོས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན་རང་རང་ལ་སྐད་དི་ག་ཟུག་ཞིག་ཁྱེར་ན་སྐད་སྒྱུར་དགོས་ས་མེད་ཀྱག། རང་རང་སྐད་དི་ནང་གོ་སྟེ་ཡོང་བ་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་ན་ད་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ང་དེ་ནས་ཧ་ལས་ད་རྫུན་མེད་ཁན་སྐད་ཛ་ར་ཛེ་རེ་སོགས་མེད་ཁན་ཡིད་དུ་འོང་ང་ཡོད་ཁན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་གསུང་བོ་ཡན་ལག་60་དང་རིང་ཐུང་དཔེར་ན་ང་ཏང་དེ་ཡག་ན་ང་ཞུའང་ཞུས་པིན། བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཤེར་ཕྱིན་གྱི་མདོ་སྡེ་རིན་པོ་ཆེ་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན། གདུལ་བྱ་ཁ་ཅིག་ག་དབང་པོ་རྣོན་པོ་རྣམས་ལ་བརྒྱད་སྟོང་པ་གོ་ཏོག་ལེ། དབང་པོ་འབྲིང་རྣམས་ལ་ཉི་ཁྲི་གོ་ཀྱག་ལེ། དབང་པོ་རྟུལ་པོ་རྣམས་ལ་འབུམ་གོ་ཀྱག་ལེ། ཉི་ཁྲི་བརྒྱད་སྟོང་པ་འབུམ་གསུམ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ནང་འོ་སི་བརྗོད་བྱ་བོ་ཙོགས་ཟིན་ཀྱག། ཡིན་ནའང་བརྗོད་ཚུལ་བོ་མི་འདྲ་བ་ཚིག་མང་ཉུང་ཡོད་པ་སང་ན་གཅིག་པོ་དེ་ནི་ཚིག་ཉུང་ངུ་ཉུང་ངུ་ཅིག་ཡིན་ན་མདོར་བསྡུས་ཀྱི་ཚུལ་དུ། ཉི་ཁྲི་ཁྱེར་ཏེ་ན་མདོ་ལ་ཙ་པིག་རྒྱས་ས་རིག། འབུམ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མདོ་ཡ་སང་ཙ་པིག་ཚིག་པོ་མང་ང་བཀྲོལ་ཏེ། ཧ་ལས་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ཟེར་ན། ད་མདོ་ཡ་ཙ་པིག་བཀྲོལ་ན་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག། སྦྱིན་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། བཟོད་པའི་བསམ་གཏན་གྱི་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་དྲུག་ཟེར་ནོག་ལེ། ད་མདོ་ཡ་ད་རུང་ཟེར་ན་སྦྱིན་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ཁོ་རི་ན་ཧ་ལོ་སྦྱིན་པའི་སྦྱིན་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། སྦྱིན་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། སྦྱིན་པའི་བཟོད་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། ཡང་ནང་བ་བཀྲོལ་ཏེ་བཀྲོལ་ཏེ་ཁྱོང་ཆེས་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་ད་འབུམ་ཉི་ཁྲི་བརྒྱད་སྟོང་པ་གསུམ་གོ་འོ་དེ་ཡིན་ཀྱག། ཡིན་པ་སང་ན་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨ་ན་ཆོས་གསུངས་ཙ་ན་གདུལ་བྱ་རང་རང་གི་དབང་པོ་དང་མཐུན་པ་ཞིག་ཆོས་གོ་སྟེ་ཡོང་ཅེས། གདུལ་བྱ་རང་རང་གི་སྐད་དང་མཐུན་པའི་ཆོས་གོ་སྟེ་ཡོང་ཅེས། གདུལ་བྱ་རང་རང་གི་ཐག་རིང་ཐུང་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ཡིན་ན་དེ་དང་ཆ་སྙོམས་ཅིག་གི་ཆོས་ཤིག་གོ་སྟེ་ཡོང་ཅེས་གསུང་ང་ཨི་ཙམ། ཡན་ལག་གམ་ཁྱད་ཆོས་མང་པོ་ཅིག་ལྡན་ནེད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཡང་སྙན་པ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་སི་གསུང་བོ་ཡན་ལག་64་དང་ལྡན་པའི་ཁྱད་ཆོས་དང་ལྡན་ནེད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཡང་སྙན་པ་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་འོ་དེ་ཡིན་ཀྱག་ད། ད་དེ་ནས་གསུམ་པའི་ཀ་ཧ་ལས་ང་ཏང་སྐུའི་ཐབས། སྐུའི་ཐབས་ལ་རྟེན་གྱི་ཐབས་དང་དངོས་ཀྱི་ཐབས་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ང་ད་རྟེན་གྱི་ཐབས་པོ་ལ་ང་ཏང་དཀོན་མཆོག་རྗེས་དྲན་གྱི་རྩ་བའི་ནང་ང་སྐུ་བྱད་ལྟ་བས་ཆོག་མི་ཤེས་པ་གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། སྐུ་བྱད་ལྟ་བས་ཆོག་མི་ཤེས་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་སྐུའི་ཆ་བྱད་ལ་ཅི་ཙམ་ལྟས་ཀྱང་ཚིམ་པ་དང་ཆོག་ཤེས་མེད་ཁན་ཅིག་ཡོང་བ་ཀྱག་ད། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལའང་ཐུར་རྒྱུད་ན་དང་ན་ང་ཏང་ཞུས་ཏེ་ནོག་པ། སྐུ་ལ་ཡོན་ཏན་མཚན་བཟང་པོ་32་དང་དཔེ་བྱད་80་དང་ལྡན་པའི་པ་སང་ན་སྐུའི་དབྱིབས། སྐུའི་ཁ་དོག། སྐུའི་མཛེས་ཆ་ངོ་ལ་ད་མི་དད་པ་དང་ལྡན་པའི་ང་ཏང་མི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ངོ་ནས་མཇལ་ཏེ་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག། ཙམ་ཞིག་ལྟ་ན་ཡང་། ཧ་ལས། ཚིམ་ཤེས་མེད་ཁན་ཅིག། ཙམ་ཞིག་ལྟ་ན་ཡང་ངོམས་ཤེས་མེད་ཁན་ཅིག། ད་འགྲོགས་ད་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་འགྲོགས་བསམ་སྟེ་མ་ནེ་མེད་ད་རུང་ཡང་ལྟ་ཉིན་འགྲོགས་ཁན་ད་རུང་ཡང་མཇལ་ཉིན་འགྲོགས་ཁན་ཅིག་འོ་ཟུག་ཡོང་ངད་ཀྱག། དཔེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་སྐོར་ར་དགོན་པ་ངོ་ལ་སྐོར་ར་ཡ་སྐོར་ལ་སྐོར་ཅེས་སི་དོན་དག་པོའང་དེ་ན་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་སྐོར་ར་ཅི་ཡ་སྐོར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་དགོན་པ་དང་ཆོས་དང་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་ལ་ང་ཏང་དད་པ་སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ད་མདུན་ན་ལྟས་རྒྱབ་ན་ལྟས་གཡས་ན་ལྟས་གཡོན་ན་ལྟས་ཅིག་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་དད་པའི་དབང་གིས་ཨེ་ནེ་པད་ད་གཟུགས་པོ་རང་དབང་མེད་པ་དེ་རྟེན་པོ་ལ་སྐུ་ལ་སྐོར་ར་སྐོར་སྐོར་ར་ཅིག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ དེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ཨེ་ནེ་ག་ང་ཏང་ཕྱེ་མ་ལེབ་ཡ་མེད་ན་པད་མ་ལབ་ཙེ་དེ་མཆོད་མེ་ནང་འོད་ལ་འཁོར་ཁན་ནི་རིགས་པོ། ཁོ་རང་འོད་པོ་ལ་ཁོ་ཆགས་པ་སྐྱེས་པ་སང་ན་ཁོ་ད་ཆགས་པའི་དབང་གིས་ནོག་ཧ་ལེ། ཁོ་ལ་འོད་པོ་ལ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་འོད་པོ་དེ་ན་འཁོར་རིན་འདུག་འདུག་ག་ལེ་དེ་ན་ཡ་ཡོན་ཚང་མ་ལ། འོ་ད་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་སངས་རྒྱས་སི་ཐུགས། འོ་ད་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་མཆོད་རྟེན་དང་མ་ཎི་དང་སྐུ་དང་ཀ་ཟུག་ཞིག་འོ་དེ་ལ་ཡང་ཡང་སྐོར་ར་སྐོར་ཅེས་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ལ་དད་པ་སྐྱེས་ཏེ། ཨེ་ནེ་དེ་སྐུ་མཇལ་ཏེ་མ་ངོམས་ས། ད་རུང་ཡང་ལྟས་ཏེ་ད་རུང་ཡང་སྐོར་ར་ཅིག་སྐྱབས་ཏེ་ལྟས་མཇལ་ཡིན། ད་རུང་ཡང་སྐོར་ར་ཅིག་སྐོར་ཏེ་མཇལ་ཡིན། ད་རུང་ཡང་སྐོར་ར་ཅིག་སྐོར་ཏེ་མཇལ་ཡིན་བསམ་ཁན་ནི་འོ་དེ་ཡོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག། ད་ང་ཏང་སྐོར་ར་སྐོར་ཙ་ན་ཁྱོན་ལ་དོན་དག་མེད་པ་སྐོར་ར་སྐོར་ཏེ་མེན་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དག་ས་འདི་ན་འདུག་ག་ལེ། སྐུ་བྱད་ལྟ་བས་ཆོག་མི་ཤེས་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་སྐུའི་ཆ་བྱད་ལ་ཅི་ཙམ་ལྟས་ཀྱང་ཚིམ་པ་དང་ཆོག་ཤེས་མེད་པ་ཟེར་ཏེ། མ་ན་མ་ཚིམས་ས་མཇལ་ཏེ་མ་ཚིམས་ས་སྐོར་ར་སྐོར་རིན་ཅིག་འདུག་ཟེར་རོ། ད་མཇལ་ཏེ་མཇལ་ཏེ་ཡས་ན་མཇལ་ཡིན་དོ། ད་སྐོར་ར་སྐོར་རན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ན་ང་དང་མཇལ་ཡིན་ཅིག། འོ་ཤར་མཇལ་ཏེ་མ་འགྲིག་ལྷོ་འ་མཇལ། ལྷོ་མཇལ་ཏེ་མ་འགྲིག་ནུབ་འ་མཇལ། ནུབ་མཇལ་ཏེ་མ་འགྲིག་བྱང་འ་མཇལ་ཡིན་ཅིག། ཨེ་ནི་དེ་སྐོར་ར་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱིས་ཐེབས་སོང་སྟེ་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འདི་ངུན་ནི་ཀ་ན་འོ་ད་ང་དང་དོན་དག་མ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་ད། བདེན་པའི་སྐུ་བྱད་ལྟ་བས་ཆོག་མི་ཤེས་པ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག། འོ་དེ་ནས་ད་སྐུ་ཅི་ཙམ་མཇལ་ན་ཡང་འོ་ཚིམས་པ་མ་ན་མ་ཚིམས་མཁན་ཅིག་ཆོག་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཡོང་ངད། འོ་ད་ང་དང་བདེན་པའི་དད་པ་ཡོང་ན་འོ་དོ་ཡི་བདེན་པའི་རང་ཡོང་ངད་ཀྱག། ཡིན་ནའང་དག་ས་ང་དང་ཅི་མ་ཅི་བཞིན་ཅིག་ཆ་ཚང་པ་ཞིག་ད་ཡོང་ང་མ་ནོག། ད་ཡིན་ནའང་ང་དང་སྦྱངས་ཏེ་དེ་ནི་འོ་ཧ་ལེ་ང་དང་གོམས་ཏེ་སླ་བར་མ་གྱུར་བའི་དངོས་དེ་གང་ཡང་ཡོད་མ་ཡིན་ཟེར་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་དེའོ་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་སྒོམས་སྒོམས་སྒོམས་ན་ཅི་ཚང་མ་ལྷ་མོ་ཅིག་འགྱུར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ། ད་གཉིས་པ་དངོས་ཁྱད་པར་པོ་སྐུ་མཚུངས་པ་མེད་པ། འོ་ད་ལྷ་དང་བཅས་པའི་འཇིག་རྟེན་འདིར་རྒྱལ་བའི་སྐུ་ལ་ལྷག་པ་ལྟ་ཅི་སྨོས་ཆ་ཤས་ཙམ་ཡང་མཚུངས་པ་མེད། འོ་ད་ཁོང་གི་སྐུ་གཟུགས་པོ་ད་འདི་ན་ནང་ཙོགས་ཤིག་ཡང་ད་རུང་ཁོང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་འདུག་ཟེར་ཏེ་འགྲན་ཟླ་ཅོ་ང་ཅན་ཅིག་ག་ཁོང་དང་མཚུངས་པ་གཞན་ཅིག་འདུག་ག་ཟེར་ན་འོ་ད་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་སུའང་མེད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་ཁོང་གི་སྐུ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ད་བདེན་པ་མཚན་བཟང་པོ་དང་དཔེ་བྱད་བཟང་དེ་དག་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་ཡོན་ཏན་མང་པོ་དང་ལྡན་པ་འདི་དང་ཙོགས་ཤིག་འདི་དང་འགྲན་ཟླ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ འོ་འདི་དང་མཚུངས་པ་ཞིག་ཡང་ཅིག་འདུག་ག་ཟེར་ན་མེད་པ་སང་ན་འོ་ད་ནི་སྐུ་གཞན་དང་མཚུངས་པ་མེད་པ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ཚང་མ་སང་ཧ་དེ་ལྷ་དང་བཅས་པའི་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་འོ་ད་ང་དང་ལྷ་མི་ཀ་ཟུག་ཞིག་སུ་སྐུ་གཟུགས་གཟུགས་པོ་དྲག་པོ་ཡོད་ན་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་ན་མཉམ་པོ་འགྲན་བསྡུར་བཏང་ཙ་ན་འོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་སྐུའི་མདུན་ལ་ཁྱོང་ཙ་ན་ཨེ་ནི་ཐམས་ཅད་ང་དང་སྲིན་བུ་མེ་ཁྱེར་བཞིན་དུ་ཟེར་རོག། ཧ་ལེ། ཉི་མའི་འོད་ཟེར་ཡིན་ན་ཟུག་གི་མཚན་ལ་ང་དང་དཔེར་ན་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ང་དང་གློག་ལེད་འོད་ཤུགས་ཅན་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་ཉི་མ་ནང་འགྲན་བསྡུར་བཏང་ཉན་ཅས་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཧ་ལེ། ཉི་མ་ཤར་ཏེ་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ང་དང་བཅོས་མཁན་ནི་ལེད་ཙམ་ཞིག་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཙམ་ཞིག་དྲག་པོ་ཡིན་ཟེར་ན་ཡང་ཨེ་ནི་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཟིལ་གྱིས་གནོན་ཏེ་ཅང་མེད་མཁན་ཆ་རུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་ཅིག་འོ་དེ་ནས་ག་ཡོང་ཙ་ན་ཡང་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ལྷ་མིའི་གཟུགས་དང་ད་དཔེར་ན་ང་དང་ལྷ་ངོ་ལ་རང་འོད་ཡོད་མཁན་ཨེ་ནི་སྐུ་ཧ་ཅང་གཟུགས་པོ་ཧ་ཅང་ མཛེས་ཤིང་ཡིད་དུ་འོང་བ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ད་ཡིན་ན་ཡང་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་གཟུགས་ལ་མཇལ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་གཟུགས་ན་མཉམ་པོ་འགྲན་བསྡུར་བཏང་ཙ་ན་ཨེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ཤིག་དེ་དང་མཚུངས་པ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་ག་ལེ། མེད་པ་སང་ན་སྐུ་མཚུངས་པ་མེད་པ་ཞུས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཡི་ག་འོ་དེ་ནས་ང་དང་ཞུ་ཅེས་སི་ས་བཅད་པོ་ཨ་ནི་གའོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཧ་ལེ། འོ་དེ་ནས་ལྔ་པ་འོ་སངས་རྒྱས་སི་གདུལ་བྱ་འདུལ་བ་མཛད་ཙ་ན་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ནམ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ཁྱད་ཆོས་ཐབས་ལམ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་བརྟེན་ཏེ་གདུལ་བྱའི་དོན་མཛད་དེ་ཀྱག་གདུལ་བྱ་འདུལ་བར་མཛད་དེ་ཀྱག་ཟེར་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ ཐུགས་ཀྱི་ཐབས། གསུང་གི་ཐབས། འོ་སྐུའི་ཐབས། ཨེ་ནི་དེ་ན་ཡང་འོ་ད་ཐུགས་ཀྱི་ཐབས་ལ་ཡེ་ཤེས་དཔག་ཏུ་མེད་པ། ཨེ་ནི་གསུང་གི་ཐབས་ལ་འོ་དེ་ནི་ཧ་ལེ་དེ་ནི་སྤོབས་པ་ཆེ་བ་སྐྱོན་དང་བྲལ་བ་ཡོན་ཏན་དང་ལྡན་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་སྤོབས་པ་ཆེ་བ་ལ་སྤོབས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ། ཨེ་ནི་ཡོན་ཏན་དང་ཧ་ལེ་སྐྱོན་དང་བྲལ་བ་ཟེར་པོ་ཅིག་གསུང་རྣམ་པར་དག་པ། ཨེ་ནི་ཡོན་ཏན་དང་ལྡན་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དབྱངས་སྙན་པ། ད་ཨེ་ནི་གསུམ་པ་དེ་ནི་སྐུའི་ཐབས་ལ་ཨེ་ནི་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྟེན་གྱི་ཐབས་ཁྱད་པར་དང་དངོས་ཁྱད་པར་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ཨེ་ནི་རྟེན་གྱི་ཐབས་ལ་སྐུ་བྱད་ལྟ་བས་ཆོག་མི་ཤེས་པ། ཨེ་ནི་དངོས་ཁྱད་པར་གསུང་བ་མཛད་ཙ་ན་སྐུ་མཚུངས་པ་མེད་པ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འོ་དེ་ཡོད་ནོག། ཨེ་ནི་ཨི་ཀ་དུས་ཚོད་སོང་ཚར་ཏོག་ཚར་བོ་རིན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།